گەشتمان لە ناو دڵ بەغدا، ئی میژەوە، ئی شوون میژەوە و عەزیزە لە ناو شوونەوارەیل بەغدای عەزیز. خوەێ کەڕەکیە هیتاویینە، خوەێ ئەکسەر شوونی کوانەسە و میژەوە لە ناو دڵ بەغدا. بمینن وەلمانەو. ناوینان هیتاویین لە بووت یەگ ئەوسا وە زەمان عوسمانیەیلە، بیلا بیشیم ئاغە حسینیەیل لە خڵ ئەدهەمی لە ناوی بین، لە بووت یە ناوینان ئەلهیتاویین، ئەو کەڕەکیە هیتاویین. و وەو وەختە لە زەمان عەباسیین ئی شوونە و ئی کەڕەکیە گشتی تابعی ئەڕا کەڕەکیە مەئموونیە لە زەمان عەباسیەیلە. شوونی ها بان جادە کفاح، نزیکە ئەو، بیلا بیشیم ها ناوەێن کەڕەکیە قوشەل و بازاڕ سەدریە. فرەتر لە خەڵق ئی کەڕەکیە خوەێ لە کوردەیلە. چەنی دووس شوونەیلە شەعبی دیرین و شوونەوارە کوردی. بەشداریمان بکەن لە ناو تەعلیقە.